ʻIa ora na faʻahou ā tātou e hoa here mā, tātou i fārerei nei i te poʻipoʻi ʻāpī. Haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, ʻoia i haʻafārerei ia tātou i roto i teie taime i tuatāpaparaʻa na tātou i tāna ra parau nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻIa haʻamaitaʻihia ʻoia, ʻia faʻateitei, ʻia faʻahanahanahia tōna iʻoa, nō te mea ʻua nehenehe ā tātou ʻia fārerei i teie poʻipoʻi nō te tuatāpapa ʻāmuiraʻa i tāna parau. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou, tō niʻa mataʻi nei, tō raro mataʻi, tō te pae Tuhaʻa Pae, e Tuamotu, e tae roa atu i te pae Nuʻuhiva mā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i roto i teie fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi nei. Haere noa atu ia ʻoutou, i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, e i te mau vāhi atoʻa e taehia atu nei te haʻapurororaʻa a te reo te tiʻaturiraʻa, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei nā niʻa iho i te tahua natirara i rāpae ia Pōrīnetia nei, māuruuru atoʻa i tō tātou fārereiraʻa, e ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai ia tātou pauroa. Nō reira i te poʻipoʻi, fāriʻi mai ia tātou i tō tātou ʻorometua Manate, ʻia ora na maitaʻi i te ʻorometua Manate, māuruuru ā i tō tātou ʻāmui faʻahou ai ia tātou i te poʻipoʻi nei. Māuruuru maitaʻi. E, ʻia ora na maitaʻi taeaʻe Nevada, māuruuru maitaʻi i te Atua, i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī, mahana maitaʻi atoʻa, i reira tātou e poroporo faʻahou ai i tō tātou Atua, i te faʻahou ā tātou i te mau haʻapiʻiraʻa maitataʻi atu. Nō reira, faʻatae atoʻa nei au i te tāpaʻo aroha i tō tātou taeaʻe ia Anselme, tae noa atu ia Mauna, e te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e faʻaroʻo tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, tae noa atu i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, e tae noa atu i teie nei faufaʻa o tāna i te hōroʻa mai nō tātou i roto i te parau, nō te faʻaroʻoraʻa i tāna parau. Māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Manate, tāʻu fāriʻiraʻa, i roto pū atoʻa ia tātou i te poʻipoʻi nei, fāriʻi ā tātou i tō tātou taeaʻe Anselme, māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, tō tātou fārerei faʻahouraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia ia, ʻia ora na maitaʻi taeaʻe Nevada, haʻamaitaʻi tātou i te Atua nō te reira. E, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe ʻorometua, tō hai taeaʻe Tavini ra, taeaʻe Mauna, roto i tāna tuhaʻa e haʻapaʻo mai ra. E, ʻia ora na ʻoutou pāʻatoʻa, mau hoa here, mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei, i roto i nā poro e maha i Pōrīnetia nei, nā te Atua tātou e tauturu i te parau mau nāna. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, i te fāriʻiraʻa i tō tātou nūnaʻa atoʻa, e tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra i te taime nei. Nō reira, hou tātou e haere roa atu ai i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi ʻāpī nei, e faʻaoti atu ai tō tātou pureraʻa. Tō mātou Fatu, māuruuru ā nō te taime tā ʻoe i hōroʻa ia mātou, e nehenehe ā mātou ʻia taiʻo i tā ʻoe parau, e nehenehe ā mātou ʻia faʻaʻite i teie parau mau nā ʻoe nā roto i teie rāveʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, haʻapurororaʻa nā niʻa iho i te tahua natirara e nā roto atoʻa i te rātio, e nehenehe te mau taʻata atoʻa e parahi nei, e ʻati aʻe Pōrīnetia nei, e i rāpae aʻe Pōrīnetia, ʻia faʻaroʻo mai teie mau parau e riro te reira ʻei tauturu ia rātou e mātou pāʻatoʻa. E nehenehe te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi e parahi mai, e arataʻi ia mātou, mai te taime tae noa atu i te taime faʻaoti ia mātou. Nō reira tā mātou te pure faʻatae mau ia ʻoe, i te aroha mai ʻoe te reira, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, tā tātou tumu parau i te poʻipoʻi ʻāpī, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, nā te Fatu e aro nō ʻoutou. Hou rā tātou haere mai i niʻa iho i te tumu parau, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Manate, ʻia hōroʻa mai te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa i te tumu parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia nei, māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada. Inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i te mau haʻapiʻiraʻa nō tātou i te pae vārua, faufaʻa rahi roa, nā mua roa, nā ʻō te Atua tei aro nō tāna mau tamariʻi, noa atu ā te mau taime e ʻere roa atu i te mea ʻitehia, tē vai ra te mau taime e hepohepo hoʻi tāna mau tamariʻi, terā rā, i roto i tō rātou ʻāʻau, ʻua vai noa te Atua i roto i tōna mana hope ma te parau ē, ʻo vau tei parahi iho ia ʻoutou i te mau taime atoʻa. E ʻia taiʻo na tātou i roto i te Exodo i te pene 14, ʻīrava 14, tē faʻahitihia ra ē, nā Iehova hoʻi e aro i tā ʻoutou tamaʻi, e parahi noa ʻoutou. Nō reira, nā te reira noa e haʻapiʻi ia tātou ē, ʻeiaha tātou e paruparu roa i reira, ā? Tē vai ra hoʻi te mau taime e paruparu, terā rā, tō tātou Atua, eʻita ʻōna e paruparu haere noa, ā? E mā nā roto i te reira mau rāveʻa, tē piʻi ra te Atua ia tātou, ʻia tiʻaturi. ʻIa tiʻaturi tātou iāna. ʻEiaha tātou e ora i roto i te mataʻu, i roto i te riʻariʻa. Hinaʻaro te Atua, ʻia faʻaea noa tāna mau tamariʻi, ʻia faʻaea noa tōna nūnaʻa, i roto i te marū, i roto i te maitaʻi, e i roto atoʻa terā tiʻaturiraʻa, i roto i te mau rohiraʻa a te Atua, i roto i te mau tamaʻi atoʻa o tā tātou e haruru nei. I muri mai te reira, ʻua ʻite atoʻa mai ra tātou ē, teie mau ʻaroraʻa, teie mau tamaʻiraʻa tā tātou e ora nei, e ʻere roa atu te mau ʻaroraʻa e parau paʻi tātou ē, e ravehia mai tei mātauhia, mau ʻaroraʻa rā terā i te pae vārua, mai iā ʻĪteraʻera, tē ʻite nei tātou ē, tei mua ʻoia i te tahi mau ʻenemi ʻite-ʻore-hia, terā ia mau faʻanahoraʻa o terā mau pūai, terā mau mana e rohi nei i roto i te pōiri, i roto i te pōiri. Nō tātou rā i teie mahana, e aha te mea tā tātou e au ʻia rave i mua i teie mau tamaʻiraʻa pae vārua, maoti rā, e haere ia tātou e tiʻi i te tahi mauhaʻa tamaʻi a te Atua, mai tā tātou e ʻite nei i roto i te parau a te Atua. E te mea atoʻa tā tātou e ʻite, nā roto noa iā Ietu Metia, nā roto iā Ietu Metia, tō tātou Atua ʻaito, ʻua riro mai ʻoia ei aha, ei faʻaora ʻo tei faʻatātaurohia. E? Nō reira, ʻua ʻite atoʻa ra tātou ē, mea nā roto ia i te aha, tō te Atua ʻaroraʻa i teie nei tamaʻi, tamaʻi rahi, i manuia ai ʻoia, i manuia ai tāna mau tamariʻi, mea nā roto ia i tōna aha, tōna faʻahaʻehaʻaraʻa iāna. Nā roto, ʻua faʻahiti atoʻa te parau nō te tātauro, e? Te tātauro, ʻo te reira te tahi, nā hea parau, te tahi mauihaʻa pūai roa, nō te faʻaʻiteraʻa ia iā Tātani, e nō tātou atoʻa i teie mahana. Nā roto i te tātauro tā Ietu i amo, pūpūraʻa ʻoia i tōna oraraʻa i niʻa i te tātauro, faʻaʻiteraʻa ē, ʻua here mau ā te Atua iā tātou. ʻUa here mau ā te Atua Metua i te taʻata atoʻa, i pūpū mai ai ʻoia i tāna tamaiti fānau tahi, nō tātou tātaʻitahi. Nō reira, terā Atua tei aro nō ʻĪteraʻera, tē aro atoʻa nei ʻoia nō tātou i teie mahana. E te mea tāʻu e hinaʻaro e pūʻohu roa ra, maoti rā, ʻua manuia ʻōna, nā roto i te aroha, nā roto i te parau mau, e nā roto atoʻa i te vārua. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Manate, nō teie mau manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra. I mua ia tātou, i roto hoʻi i teie aroraʻa i tupu i niʻa i te raʻi e tae roa mai i roto i tō tātou ao, e ʻua riro tō tātou Fatu ei ʻaito i roto i te reira mau aroraʻa nō te mea, nā te Atua i aro mai nō ʻĪteraʻera, e teie mahana, e tuʻu ana tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i tō tātou Atua, nā te Atua atoʻa ia e aro nō tātou, e reira ia tātou e manuia ai. Tā tātou tuhaʻa maoti rā, i te auraro-noa-raʻa ia i tā te Atua e hōroʻa mai i roto ia tātou nei. Nō reira, haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou tumu parau i teie poipoi nei, tē nā ʻō ra, nā te Fatu e aro nō ʻoutou. Tā tātou ʻīrava mātāmua roa e hiʻo mai, tei roto ia i te Exodo pene 14, ʻīrava 13, ʻīrava 14, e te ʻīrava 25, e te taeaʻe Anselme, e aha te faʻanahoraʻa mātāmua e te maitaʻi a te Atua nō te tomoraʻa te ʻāti ʻĪteraʻera i roto i te tamaʻi. ʻIa au i te mau ʻīrava. E, ʻoia nei, Nevada, māuruuru, te mau, te uiraʻa. Tē ʻite ra tātou i te mea, i roto i te mau ʻīrava e hōroʻahia mai, te taime ia ʻo ʻĪteraʻera e tae mai ai i te hiti miti, miti ʻuteʻute. Tā tātou e faʻahiti na, tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, i te mea ra, e mouʻa i te pae ʻatau, e mouʻa atoʻa te pae ʻaui, e terā taime, tē haere atu mai ra, ʻua hoʻi, ʻua taui te manaʻo o mea, ʻo Faraō, tē nā ʻō ra, e, i tātou e faʻahoʻi mai terā nūnaʻa taʻata. Nō reira, te nuʻu a Faraō, tāna mau pereʻoʻo tamaʻi terā ra tau, ʻua haere mai nō te haru faʻahoʻi ia ʻĪteraʻera, faʻahoʻi i ʻAifiti. E i mua ia ʻĪteraʻera, teie ia mau miti ʻuteʻute e parauhia ra. E nō reira, ia, i tō iso nei, ia tae mai paʻi i te reira taime, mea rā, tae roa te mea hope, e aha atu paʻi te rāveʻa, te rāveʻa, e hoʻi faʻahou, tītī faʻahou, tāvini faʻahou ia Faraō. E tā te ʻīrava ra e hōroʻa mai ra, i taua taime ra, i roto i te ʻīrava 13, ʻua parau atu ra Mōte i taua mau taʻata ra. Nā reira, ʻua parau mai te Atua ia Mōte, Mōte rā teie i tiʻa i mua nō te nūnaʻa. ʻEiaha ʻoutou e mataʻu. E pārahi noa, e hiʻo i te ora a Iehova, i tāna e rave nō ʻoutou i teie nei mahana. E tēnā na ʻAifiti tā ʻoutou e hiʻo na i teie nei mahana, e ʻore roa ʻoutou e ʻite faʻahou atu ia rātou e a muri noa atu. Terā, te tahi nei mata. E aha atu ā paʻi te ʻohipa e rave. ʻĪteraʻera paʻi, e ʻere tau taʻata riʻi noa, e 200, nehenehe ā paʻi ia tāpuni i te tahi vāhi. E hia mai hānere tauatini rātou i, ʻaita e tāpuniraʻa. Terā, nō faʻahou terā haere mai ra, ʻaita e hororaʻa, e miti te, ʻaita e ʻohipa i te hia nei mai te reira taime. E teie paʻi ia te reo o Mōte e parau nei te nūnaʻa, ʻeiaha ʻoutou e mataʻu. Pārahi noa ʻoutou, e hiʻo noa ʻoutou te ora a Iehova. E huru mā noa ʻoutou, mai te reira rā taime, te reira mahana, ʻua ʻite te nūnaʻa teie hānere te tauatini taʻata i mua ia, i mua i te miti ʻuteʻute, tē mātaʻitaʻi ra rātou, tē hiʻo ra. ʻAita e ʻohipa ra, ʻaita atoʻa hoʻi tā rātou e mauihaʻa. E te ʻīrava 14 tē nā ʻō ra, nā Iehova hoʻi e aro i tā ʻoutou tamaʻi, e pārahi noa ʻoutou, faʻaea noa ʻoutou, faʻaea hau noa ʻoutou. Tiʻa e hiʻo, mātaʻitaʻi e hiʻo. E ʻohipa tā te Atua e faʻatupu, faʻamaheuhia ʻūputa mea teie moana, e ʻua nā roto ʻIteraʻera teie moana i te haereraʻa. E aha paʻi ʻō mea ʻo ʻAifiti, ʻaita i tāpapa i te reira taime. Haere, haere mai paʻi. Mai te parau ra atu, ʻīrava nā mua atu, e ʻua ʻitehia te pou ata, te pārahiraʻa i muri mai teie nūnaʻa ʻIteraʻera, te pārururaʻa, ʻia ʻore ʻo ʻAifiti e nehenehe haere, e haere i mua, e tīaʻi ra ʻia pou nūnaʻa ʻIteraʻera. E parau au, nā reira, i teie mahana, tē nā ʻō nei ā paha te taʻata, e ʻamu noa te reira, e parauparau, e salala noa vau ia. Mai, ʻua tupu ra, e ʻite tātou roto i te oraraʻa o ʻIteraʻera, e i muri atu, e i muri mai, ʻua haʻamau rātou te tahi mau fata, haʻamanaʻoraʻa i te ʻohipa tā te Atua i rave. Nō te mea, e ʻohipa rahi mau tā te Atua i rave. E te aroraʻa tā te Atua i aro. Terā, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou roto o te ʻīrava, pene 12. Te parau ra paʻi terā ʻīrava, roto i te ʻīrava 12, e hoʻi tuhaʻa nā ʻō ra: E tāhoʻo atu vau i te mau atua o ʻAifiti, i teie nei utuʻa, ʻo vau ʻo Iehova. Mai te mea ra, terā aroraʻa, nā te Atua e aro ra, e ʻere nā te taʻata. Te Atua terā e aro ra i nūnaʻa ʻAifiti. E ʻere rā te taʻata anaʻe tā te Atua e aro ra, tē aro atoʻa ra te Atua i terā mana temoni. Terā mana o te mau atua nō ʻAifiti. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou roto atoʻa i te ʻEfetia i te pene 6, e te ʻīrava 10, e tae mai te 12. Tē nā ʻō ra, ʻEfetia pene 6: E tēnā na, e aʻu mau taeaʻe, ʻia itoito ʻoutou i te Fatu, i tōna ra pūai rahi. ʻA ʻahu na i te haʻana tamaʻi atoʻa a te Atua ra, ʻia tiʻa ia ʻoutou ʻia pātoʻi atu i te mau rāveʻa paʻari a te tiaporo ra. Teie te aroraʻa tā tātou, terā aroraʻa mea, e ʻere noa mea aro noa i mea ia ʻAifiti, aro atoʻa ra i te tiaporo. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 12: E ʻere hoʻi i te taʻata anaʻe ra tā tātou e tō nei, ʻo te feiā hau atoʻa ra, e te mana, e te mau tāvana o teie nei ao pōiri, e te mau vārua ʻiʻino i te reva nei. I au e faʻahiti ra, tā Pauro e hōroʻa mai, te aroraʻa tā te taʻata. Manaʻo noa au te riri ra vau ia nei vata, e i muri mai ra, te tiaporo terā e faʻaʻohipa ra i te manaʻo taʻa ʻē roa, nō te aroraʻa i te taʻata tupu. Nō reira, terā tau, i te mea rā, ʻo ʻAifiti, ʻua raro aʻe ʻōna i te faʻatereraʻa tōna mau atua. Hinaʻaro ra e haʻatītī ia ʻIteraʻera. E nehenehe atu ra te taʻata anaʻe e aro nei, terā rā vārua temoni, e faʻaʻohipa ra i te taʻata, nō te taʻiriraʻa i tōna taʻata tupu, nō te taʻiriraʻa i tōna taeaʻe, tōna tuahine. Te mau peapea atoʻa ia e tupu atoʻa nei, roto roa i te ʻutuāfare fētiʻi, tē fētiʻi ra te tahi, te tahi. Manaʻo noa atu ra tātou, ʻaore rāua terā e peapea ra. Te vārua ʻiʻino atoʻa ra, te hinaʻaro ra e haʻamahamaha, haʻaparari i te ʻutuāfare, ʻia nehenehe te ʻino ʻia vai roto, ʻore atu ra te parau o te Atua ʻia ʻitehia, roto i te reira oraraʻa ʻutuāfare, roto i te reira oraraʻa faʻaroʻo. Teie nei vata, e tupu roa atoʻa roto i te ʻĒtārētia. E ʻāmahamaha atoʻa, e tupu atu te ʻore, e ora ia tātou, ʻia piri atu i te pae o te Atua, ʻia nehenehe nā te Atua e arataʻi mai, te Atua i te ʻĒtārētia, te oraraʻa ʻutuāfare, e te oraraʻa tunu ʻataʻata. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, nō teie mau ʻīrava, māramarama maitaʻi, ā. E māuruuru maitaʻi te mau faʻahitiraʻa, mai tā ʻoe i parau ra. Te manaʻo nei tātou ē, ʻo tātou paʻi terā e aro ra, i roto ia tātou iho. ʻEita, e au ia tātou e haʻamanaʻo mai ē, tē vai ra terā mana i muri mai ia tātou, terā paʻi ʻino, terā tiaporo, e tūraʻi ra ia tātou te taʻata nei ʻia rave i te ʻino. Haʻamanaʻo atu ra tātou i teie faʻanahoraʻa i ravehia e Mary Ann, nō teie ʻavaʻava taʻero te ice, ā? E faʻaroʻo atu tātou i te tahi taime, ā, ʻua tārī terā taʻata ʻāpī, ʻua haʻapohe paʻi iāna. E terā ia te mea tā tātou e ʻore e ʻite mata ra, ʻite paʻi tātou, e ʻite mata ra i terā mana i muri mai, e tūraʻi ra i terā taʻata ʻāpī e rave i te reira tuhaʻa ʻohipa. E terā atoʻa mana tūraʻi ra i terā mau taʻata ʻia hoʻo te mau ʻavaʻava taʻero. Parau ʻāfaro noa tātou i te parau, ā? E nō te mea e au ʻia parauhia, nō te tautururaʻa i terā mau ʻutuāfare, e taparahi atu i te reira mau fifi. E au ʻia parauhia. Mai teie mau ʻīrava i taiʻohia ihora e tō tātou taeaʻe Anselme, terā mau mana i muri mai, ā, terā mana tiaporo. ʻO rātou terā e ʻohipa nei, nō te haʻafifiraʻa, nō te vāvāhiraʻa i tō tātou mau ʻutuāfare. ʻIa nehenehe paʻi tātou, e hoa here mā tātou e faʻaroʻo mai ra, ʻia ʻite, ʻia rave anaʻe tātou i te tahi ʻohipa, e ʻaita paʻi e tano ra i mua i te aro o te Atua, ʻia rave anaʻe tātou i te tahi mau ʻohipa ʻino, ʻo te tiaporo ia terā e ʻohipa mai ra nā roto ia tātou. E au ia tātou ʻia haʻamanaʻo, haʻamanaʻo. E mai te peu e tē ʻite ra tātou, ʻaita e tano ra terā, e ʻino terā tā tātou e rave ra, haʻamanaʻo ia tātou ē, ʻaita te Atua e au mai ra i te reira. E au ia tātou ʻia faʻahoʻi, faʻahoʻi tō tātou faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā te Atua, nō te mea te Atua, hinaʻaro te Atua i te maitaʻi o te taʻata nei, ʻeiaha rā te ʻino. Nō reira, e au ia tātou ʻia peʻe i te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Ia tātou nei. Nō reira, haere ïa tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e te ʻorometua Manate, ā? ʻApotarupo pene 8 ʻīrava 1, ā? Nō te aha ʻĪteraʻera e au ai ʻia māmū, ā? I roto paʻi i teie parau ē, silence, ā? Māmū, ʻia māmū noa, e? Te Atua noa e aro. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i ʻō nei? ʻAita, ʻaita e faʻanahoraʻa tā ʻĪteraʻera, nā te Atua noa e aro. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Manate. E, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Nevada, nō teie ïa manaʻo, ā? Nō te aha e māmū ai, ā? Nō te aha? E uiraʻa teie. ʻUa ʻite tātou ē, i roto i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa a te Atua, ʻAita te Atua hinaʻaro e aro, ʻeita te Atua hinaʻaro e tamaʻi. Nō te mea rā, ʻua tupu te tamaʻiraʻa i niʻa i te raʻi, e taua tamaʻiraʻa, te tamaʻiraʻa ïa i roto i te mau parau atoʻa tano ʻore e parauhia ra. Nō reira, ʻeita te Atua e nehenehe e vaiiho noa te reira. Maoti rā, i roto i te mau tamaʻiraʻa atoʻa tā tātou i tuatāpapa iho nei, i roto hoʻi rā te puta Exodo, ā? Tē ʻite nei tātou ē, mea huru paʻari riʻi, ā, ʻia fāriʻi-naʻa-hia. ʻOia rā, mea hepohepo mai, ā? Terā rā, ʻua tāpaʻohia te reira i roto i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa a te Atua. Nō te aha? Nō te mea tē ʻite nei tātou ē, i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa tumu parau nō teie mahana, hinaʻaro nei te Atua e faʻaʻite ia tātou ē, e haʻavā ʻoia i te ʻino, ā? I muri mai te haʻavāraʻa i te ʻino, nō te faʻatupuraʻa ïa i tōna hinaʻaro, nā roto ïa i teie mau parau fafau tāna i faʻaʻite atu i tāna mau tamariʻi, e i muri mai i te reira, i reira ʻoia e tāmā ai i te fenua hou a parahi ai i tōna nūnaʻa i Tanaana. Tē ʻite nei tātou ē, te fā tā te Atua i hōroʻa nō tātou i roto i teie nei tuhaʻa nei, maoti rā, ʻia māramarama tātou nō te aha te Atua i faʻaue ai teie mau tamaʻi. E aha atoʻa te auraʻa o teie nei faʻanahoraʻa i roto i teie ʻaroraʻa rahi e tupu nei i teie mahana, mai tei tupu iho nei, e tae roa mai i teie mahana, terā ïa tamaʻiraʻa i te pae vārua. ʻA tahi roa, ʻua ʻite tātou ē, ʻaita te Atua i faʻaoti e aro teie mau feiā nō te mea tē gêner ra paʻi rātou ia tātou i roto i tō tātou haereʻa. ʻAita. Nō te mea rā, e faʻaueraʻa teie, e haʻavāraʻa teie, ʻo tei tupu ʻē na i roto i tō rātou oraraʻa, nō tō rātou ïa tāmau-noa-raʻa i te rave i te ʻino. ʻUa tae hoʻi te taime, eʻita hoʻi te Atua, te parau ra te Pīpīria ē, nō te mea ʻaita rātou i faʻaoti i roto i tō rātou ʻāʻau e tātara hoʻi i te ʻino. ʻUa mau noa te ʻino i roto i tō rātou ʻāʻau, nō reira te Atua i hā, i aro ai ia rātou. I roto i terā aroraʻa, taeaʻe Nevada, ʻua hinaʻaro te Atua e faʻaʻite tāna mau tamariʻi, e ʻere nā ʻoutou e aro, nāʻu e aro. Nō te mea, ʻua faʻaʻino rātou iāʻu, e au iāʻu ʻia rave i te ʻohipa, ʻia ʻore teie parau ʻia ʻatutuhia, ʻia ʻore teie parau ʻia tupu, ʻia tupu ā i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, e ʻia ʻite mai ʻoutou ē, ʻo vau tō Atua ra ʻo Iehova. ʻEiaha ʻoutou e mataʻu, e tiʻa noa mai ʻoutou. I reira ʻoutou e hā, e ʻite ai i te parau nō te Faʻaora. Eia nei te mea faʻahiahia. I roto i te tahi aroraʻa, tē ʻite nei tātou ē, hinaʻaro hoʻi tātou e ʻite, ʻo vai te taʻata e upoʻotiʻa, ʻo vai te taʻata e pau ai. Tē ʻite ra tātou ē, i roto i teie nei aroraʻa i te pae vārua, e? Tē ʻite nei ïa tātou ē, terā paʻi mau aroraʻa a te nuʻu, te nuʻu o ʻĪteraʻera, e te nuʻu o te Tanaana, teie mau feiā, e faʻahōhoʻa te reira ia tātou ē, te aroraʻa i roto i te Atua e ʻo Tātane, i roto i te ʻino e te maitaʻi. Nō reira te Atua, tā te Atua aroraʻa, maoti rā, ʻia tūmā ʻoia i te mau ʻītoro tarai, i te mau haʻamori ʻītoro. Nō te mea hinaʻaro te Atua e hā, e pāruru i tōna nūnaʻa, ʻia ʻore ʻōna ʻia ʻite te ʻohipa tano ʻore e ravehia ra. ʻUa ʻite rā tāua, i roto i tā tātou taiʻoraʻa i roto i te Exodo pene 14, ʻua tae ra hoʻi te taime, ʻua haʻamori hoʻi ʻĪteraʻera i te ʻītoro. Teie te uiraʻa, e vaiiho ānei te Atua? E aroha faʻahou ānei te Atua i tāna iho mau tamariʻi? Tē nā ʻō ra te parau a te Atua, e faʻatupu te Atua i tāna haʻavāraʻa i niʻa iho i te mau ʻohipa atoʻa i ravehia e rātou. Nō reira tā rātou e hā, nō reira te taʻata e haere mai e aro ai ia ʻĪteraʻera. ʻAhiri rātou i auraro noa i te Atua, eʻita te Atua e fāriʻi ʻia haere mai teie mau nūnaʻa ʻētene e aro i tāna iho, i tōna iho nūnaʻa. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, e ʻere ʻo te Fatu anaʻe terā e aro nō tātou. E aro ʻōna nō te mau feiā atoʻa e auraro iāna. Terā rā mau feiā ʻaita rātou e auraro ra, e fāriʻi ʻōna, teie nūnaʻa Etene, haere mai e hā, e taparahi ia tātou. Nō te faʻaʻiteraʻa ē, ʻaita vau i māuruuru i te ʻohipa tā ʻoutou i rave. Nō ʻoutou, nō tō ʻoutou rā, nāhea parau nei, nō terā rā amuamuraʻa ʻoutou, i tupu mai ai te aha i roto i te ʻāʻau o te Atua, e haʻavā hoʻi, ē? Haʻavā nā roto i te parau-tiʻa, ē? Haʻavā nā roto i te parau-tiʻa. Nō reira, te Atua, ʻia ʻite na te Atua te tahi ʻohipa, te hara i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e fāriʻi te Atua teie mau fenua e haere mai e hā, haʻamāuiui i tāna mau tamariʻi, nō te mea, tē rave nei rātou i te ʻohipa tano ʻore, e tē tiʻa noa ra te Atua e te ʻahu ia rātou. ʻAita rā rātou i hā, i hiroʻa noa aʻe, e haʻamanaʻo tātou ē, te ʻohipa, te mea paʻi tā Mōte i parau ia tātou, te mea paʻi tā Iosua i parau mai ia tātou. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, te auraro ʻore ra, te faʻaʻore ra te tamariʻi a te Atua i te faʻaueraʻa a te Atua, e topa hoʻi ʻōna i roto i te fifi. Te mea ia tā tātou e ʻite nei i roto i teie nei puta, Exodo pene 14. Terā rā, taeaʻe Nevada, tē haʻapiʻi noa ra te Atua ia tātou ʻia aha? ʻIa nehenehe tātou ʻia hiʻo i te hōʻē Atua parau mau, i te hōʻē Atua, nāhea parau nei, faʻaʻoromaʻi, faʻaʻoromaʻi. E ʻere rā hōʻē Atua ʻino teie tō tātou. E Atua faʻaʻoromaʻi rā, e Atua aroha. ʻUa tīaʻi nō ʻōna, ē? ʻUa faʻaue nō ʻōna, ʻua parau nō ʻōna, ʻua tātaʻi piti i te parau. ʻAita hoʻi te mau tamariʻi a te Atua i faʻaroʻo, ʻaita atoʻa e rāveʻa tā te Atua e tātara roa i teie ʻino o tā rātou e haʻamau nei i roto i tō rātou ʻāʻau. Nō reira, e aha te tahi manaʻo nehenehe e parau i roto i teie nei mau tamaʻiraʻa, mai te peu ē ʻo te Atua tei aro nō tātou, vaiiho tātou, e auraro tātou iāna. Nō te mea, ʻaita atoʻa e faʻanahoraʻa tā tātou, mātaʻitaʻi noa, faʻaea noa. ʻAita e māniania raʻa. ʻEi reira tātou e ʻite ai i te aha? Te maitaʻi, te hanahana, e te rohi pūairaʻa a te Atua nō tātou te taʻata nei, nō te faʻaora ia tātou, e nō te faʻaʻite i tōna maitaʻi, e tōna here. Maitaʻi, ʻorometua Manate, māuruuru maitaʻi i te mau manaʻo tauturu tā ʻoe i hōroʻa mai ra i mua ia tātou. Tau miniti noa toe e ʻōpani atu ai tātou i te faʻanahoraʻa tā tātou. Hōroʻa noa te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa i roto i tō tātou taeaʻe Anselme, taeaʻe Anselme, te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi ia tātou e hoa here mā, tātou i ʻāmui mai, tātou i faʻaroʻo mai te mau parau, ʻia riro te mau parau e tauturu, e faʻaitoitoraʻa ia tātou tātaʻitahi, i roto i tā tātou mau aroraʻa i tō tātou oraraʻa i teie mahana nei, ʻia nehenehe tātou e haʻamanaʻo ē, ʻua upoʻotiʻa Ietu nō tātou. Nō reira, taeaʻe Anselme, te tahi mau manaʻo hopeʻa, mau manaʻo pūʻohuraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai nei. Māuruuru. ʻOia hoʻi, taeaʻe Nevada, i mua i te mau tuaʻīrava atoʻa tā tātou i taiʻo mai nei, tuatāpapa mai nei, tē ʻite ra tātou, te Atua paʻi tei roaʻa i te faʻaotiraʻa, e haere faʻaora mai ia ʻĪteraʻera, mai roto mai ʻAifiti. Ē, ʻua tae te taime, 400 tiʻahapa matahiti, tē parau ra te Atua e haere ʻoe e ʻiriti mai, ʻua tono ʻōna ia Mōte. Teie, ʻo te Atua tei roaʻa i te faʻaotiraʻa. Nāna atoʻa e rave i te rāveʻa nō te faʻanahoraʻa i te haereraʻa mai rāpae. Nā te Atua atoʻa e arataʻi, e i mua i te mau tāfifiraʻa, mau taupupūraʻa, nā te Atua e pāhono i te ʻere. E mai te peu tē vai ra te nūnaʻa e aro mai ra ia ʻĪteraʻera, ʻo te Atua atoʻa te aro. Te aro atu paʻi ia, ia au paʻi terā i roto i te Exodo pene 14, pārahi noa ʻoutou, ʻa hiʻo, ʻa mātaʻitaʻi. E ʻoe, nā te Atua e rave pau roa te ʻohipa. E mai te mea ra, te manaʻo parau paʻi nō tātou i te taʻata nei, tei niʻa noa ʻĪteraʻera te hōʻē tahua terevete, hōʻē peʻu e terevete, haere noa ʻoe, nāʻu e faʻanaho te ʻohipa. E ʻere i terā noa taime i roto i te miti ʻuteʻute, i roto atoʻa i te mētēpara, tē vai ra te poʻihā. ʻUa nehenehe te Atua faʻainu i te rahiraʻa nahoʻa taʻata i te pape, e te poʻia, tae mai te māna, 40 matahiti. Mai te mea ra, tei pihaʻi iho noa te Atua. E hōʻē ā parau faufaʻa tā te Atua e hōroʻa atoʻa mai, nā roto mai ia Ietu. Tē parau atoʻa ra a Ietu, nō tātou i te ʻanotau hopeʻa nei, mai tāna ra mau pipi. Inaha, tei pihaʻi atoʻa iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Tē ʻoti ā tā te Atua e faʻanaho, e faʻaoti ai ʻōna te parau nō te hara i roto i teie nei ao, tē parau ra Ietu, tei pihaʻi iho noa vau ia ʻoutou. ʻO tātou rā paha te tahi taime, ʻaita paʻi tātou e hiroʻa ra, ʻaita tātou e pāpū ra. E ʻere atoʻa paha, ʻaita atoʻa paha e nehenehe e faʻahapa i te taʻata. E aha rā tātou i ʻite, nā vai tātou e aʻo mai ra, nā vai tātou e haʻapiʻi mai ra, nā te parau ānei nā te Atua, e nā te Vārua ānei o te Atua, e haʻapiʻi mai ra ia tātou, ʻa mau te faʻaroʻo, ʻa mau te tiʻaturiraʻa. E te tahi ʻīrava atoʻa tāʻu e hiʻo ra i roto i te Zekaria, pene 2 e te ʻīrava 8. Zekaria pene 2 e te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra: Tē nā ʻō mai ra hoʻi Iehova Sabaota ra, ʻua nā mua i te faʻaʻite i te hanahana nō ʻoutou, i tono ai ʻoia iāʻu i te mau fenua i pau ai ʻoutou ra. ʻĀ, nō ʻĪteraʻera terā parau. E tē nā ʻō mai ra hoʻi ʻoia, ʻoia te Atua, ʻo Iehova, ʻo tē faʻatiʻaia atu ia ʻoutou ra, ʻua faʻatiʻaia ia i tāna ʻōriʻo mata. Faito rahi, e ʻoe, te parau ra ia ʻo Zekaria, te feiā atoʻa e faʻatiʻaia, ʻaore ra, e ʻaro mai, e tamaʻi mai ia ʻoutou. Tē nā ʻō mai ra hoʻi ʻoia, tē nā ʻō mai ra te Atua, ʻo tē faʻatiʻaia atu ia ʻoutou ra, ʻua faʻatiʻaia ia i tāna ʻōriʻo mata, te ʻōriʻo mata. Mai te mea, te taʻata e ʻaro mai i te mau tamariʻi a te Atua, tē ʻaro ra ʻōna i te ʻōriʻo mata o te Atua. ʻUa tae roa te Atua i te hōroʻa mai terā faito faʻaitoitoraʻa iā ʻoe, iāʻu, i tātou pāʻatoʻa, te Kerisetiano i teie tau nei. Haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua iā Iehova, ʻoia tei hāmani i te raʻi, te fenua, e tei ʻī roa tōna aroha faito ʻore, ʻua hōroʻa roa mai tāna tamaiti fānau tahi, iā Iesu Mesia, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. ʻO Iesu, e faʻaroʻo na vau parau, ʻae, ʻo tīnau noa ʻoutou, Iesu, Iesu, Iesu. ʻO vai atu ā tā ʻoe tiʻaturi ra? Haere, haere tātou i mua i terā miti ʻuteʻute. ʻO vai tā ʻoe tiʻaturi nō te faʻanaho i te faʻanahoraʻa? E teie mahana, te parau nō te fenua ʻāpī ʻua tanaʻana i te raʻi ra. Nā hea? ʻO vai te ʻaivānaʻa? ʻO vai te paʻari? ʻO vai te peretiteni hau i teie fenua nei? E nehenehe ʻōna fafau mai hōʻē parau nō te ora mure ʻore. ʻAita atu tāʻu e ʻite ra, maori rā, teie anaʻe te puta, te parau nā te Atua e faʻaurua hia te Vārua Maitaʻi, e hōroʻa mai nei teie tiʻaturiraʻa. ʻAore paha te tahi taʻata e parau pāpaʻi noa te reira, e ʻāʻamu noa te reira. Mea tāmata rā tātou i te hiʻo, ʻaita ānei tō tātou oraraʻa e arataʻi atoʻa hia ra i te parau nā te Atua, i teie atoʻa nei mahana. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, nā te Atua tātou e faʻaitoito, e ʻere noa hia i te parau e moro a te reira ia, e au ra, ʻia haʻa, ʻia haere, ʻia auraro. Teie te faʻaʻoromaʻi te feiā moʻa, te tāpeʻa, te haʻapaʻo i te ture a te Atua, e te faʻaroʻo iā Iesu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. Terā, ʻua ʻere mau tae roa tātou i te pae hopeʻa o teie parauraʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i te toeʻa o te mahana, fārerei faʻahou ā tātou ananahi. E ani hoʻi tō tātou ʻorometua Manate, faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa. Māuruuru maitaʻi. Tō mātou Atua, tō ʻoe tiʻaraʻa, tō ʻoe mana, tō ʻoe maitaʻi, tā ʻoe rohiraʻa i roto i tō mātou oraraʻa. ʻAita atu ā ia, ʻaita e faitoraʻa. ʻUa ʻite rā mātou ē, ʻaita e Atua ʻē atu iā ʻoe nei. Nō reira tauturu ā ʻoe iā mātou, ʻia rohi ʻāmui mātou, ʻia feruri ʻāmui mātou i te mau parau atoʻa tā ʻoe e faʻahiti i roto i tā ʻoe nei parau, i roto atoʻa i teie nei tuatāpaparaʻa nā mātou. Nō reira tauturu ā, ʻa faʻanaho faʻahou ā i te tahi mau ʻohipa maitataʻi tā ʻoe nō mātou. Nō te mea, tā mātou e rave nei, e ʻere roa atu i te mea maitaʻi, e ʻere roa atu i te mea faʻahiahia. Tā ʻoe rā, ʻo tā ʻoe noa ia tā mātou e hinaʻaro e rave. Nō reira, ʻo ʻoe tei ʻaro nō mātou, ʻo ʻoe tei hōroʻa i te ora nō mātou, ʻo ʻoe atoʻa tei haʻamanuia iā mātou i roto i tā mātou mau ʻōpuaraʻa atoʻa. Tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa o Iesu. ʻĀmene.